Ya'ahowu, ira ama ina ba talifusö fefu, dozi samondrongo ya'aga ba YouTube Nias FL, gofu ezo so ami ba zi mane inötö. Ba ifuli zi falukha ita ba program ni'omasi-masiöda, ya'ia da'ö ne Cerita Rakyat Bahasa Nias. Ma lamane ia maido-maido ba li Nono Niha. Maido-maido ba li Nono Niha andre adalah no sambua lala ba wame'e khöda famaha'ö fa'aboto ba dödö, ba wame'e khöda mene-mene si sökhi si tobali fangihaogö wa'aurida atau na ba bahasa Indonesia lamane ia wanguma'ö pelestari dan penginspirasi serta pemotivasi. Da'ö tujuan utama wa so khöda program Maido-maido Nono Niha atau Cerita Rakyat Berbahasa Nias. Ba zi mane falawa ma ba zi mane inötö, si mane sinangea nia ma si to'ölö nia ya'odo sondrö nia acara. So göi ba zi tambaigu andre ba tanö ba gaberagu, ya, tanö ba gaberagu, so Bang Sada. Sada La'ia. Sada, selaku sanolonia ita ba kelangsungan program andre khöda. Ya'ahowu, Sada. Ewisa duria? Berarti omuso dödöda ba zi mane inötö sehat ita, lö hadada ia khöda. Tatu manö, semangat ita ya, semangat ita ba upapaya halöŵöda dozi ita zamösana, ba he göi si no mangawuli moroi ba lala halöŵönia, tola molombase ba nomo, sambil ifondrondrongo Cerita Rakyat Bahasa Nias atau Maido-maido ba li Nono Niha, he melalui YouTube channel Nias FL. Ba zi mane inötö, Pak La'ia ba Bang Sada, so zinangea ufa'ema khöda, ma ufaehagö khöda, judulnia Ono Ni'omasi'ö Ninada. Ya, Ono Ni'omasi'ö Ninada. Tenga ono omasi'ö ninada, tetapi ono ni'omasi'ö ninada. La, tatu tumbu khömi wanofu lö? Ya'ami si daroda tumbu khönia khömi wanofu kan? Hadia bedania nono ni'omasi'ö ninada, foma nono omasi'ö ninada. Iya kan? Nah. Na ono ni'omasi'ö ninada, tatu manö eluahania so wa'omasinia, ya, so wa'omasinia, he ba lala zoguna ero ma'ökhö, he ba lala wehede, asese ibe'e mene-mene si sökhi, ya. Tetapi da'a ono ni'omasi'ö ninada. Nah, börö me si mane da'ö, Pak La'ia, untuk ba wame'e fanemali, untuk ba wame'e fanemali ba zi dombua fanofu da'a, ena'ö lengkap, moro ba uraian da'a dania tola mi'ila mihalö dödömi, hadia gamaehutara ira nono ni'omasi'ö ninada dengan ono omasi'ö khö ninada. Ba zi sambua ngawatö, so samösa ninada. Töi ninada andre, ba Pak La'ia ba Sada, töi ninada andre ya'ia da'ö inada Ina Mbulu Gowi. Inada Ina Mbulu Gowi. Ai. Nama yang luar biasa. Ufaigi-faigi gasa da ba da'a ifahohe-hohe bonei wa ana. Hadia Nina Mbulu Gowi, hezo manö moroi khöu da'ö. Ya kan? Iya, memang, ya, niki unik lah. Unik kan? Ah, unik tapi menginspirasi. Ma mame'e khöda duma-duma si sökhi. Ya kan? Khö ninada Ina Mbulu Gowi andre so samösa ndraono. Ono matua. Hulö zi mane gasa da'a andre. Siga-siga. No lamane-mane bakha ba maina lamane, wa wuyu-wuyu no höwa-höwa. Ha. Lamane ba gamaedola khöda lamane no azuo-zuo lö bu'u ba, no adölö-dölö lö bu'u ba no azuo-zuo lö sinegu. Nono matua, maido-maido khö walugu. Muhadu-hadu fangali walugu ia do. Noa. Mege me, apa? Mege me inötö ide-ide nono da'a. Ba ya'e wa'omasi-masi ninada. Ihe'a-he'a. Ifolakhö-lakhö. Ifemori. Ya, namanya lah. Töinia manö nono si ha sambu-sambua khö ninada khö, ya, wa'omasinia. Ya, kesayangan omasi'ö ninania. Lö wa'e uzairi ba lö uzara ma balugu, Ama Detra ba ga'agu ga Sada, talifusögu Sada, ebua-bua wai khöda nono. Tola mowaö-waö ia sa'e. Tola mofanö. Lamane wöi Isaele, tola sa'ae möi ia manörö ba gotalua nomo. Tola manörö ba gotalua nomo. Na ba ndraono mane ma'ökhö ena'ö, lamane ia sa'ae no mulai ena'ö kalasi sara SD. Ebua-bua, 6 fakhe, 7 fakhe dahulu. 7 tahun, betul. Lau. Samuza ma'ökhö, lö uzara khöu, mowanö-wanö manörö-nörö khöda nono andre khö ninada Ina Mbulu Gowi. Hadia nono ninada Ina Mbulu Gowi, hadia nononia andre, ono wusi. Hadia börö wa lawa'ö khönia nono wusi, börö ho siga-siga, ho afusi nösi, ba pokoknya lah, tiada duanya. Lö hadia amaehutania, lö hadia tandringania wa ia. Ba wanörö-nörö dalifusöda ma ono ninada Ina Mbulu Gowi andre, ono wusi andre, isöndra sara walölöŵa. Si fao bana. Sara walölöŵa ba sagulu bana. Lah, börö me lö i'ila hadia guna, ba hadia ia döi nisöndrania, ihalö manö ibe'e nomornia. Lö uzara khöu wai. Mangawuli ia ba nomo. I'ohe khö ninania nisöndrania. Yo, "He mama, he mama." "Yo hana nogu? Hezo tarai?" "E mama le, mo möido manuru ba zinga nomo andrö misa mege, ba zi tefasui singa nomo andrö, bo ne, o mama." "Lau, ba hadia ia wa möi khögu?" "Yo he mama, so nisöndragu." "Ha? Toha fania na io? Ha? Hadia nisöndramö?" "Yo ba sabata o ba ina, böi ofönu khögu boe, so nisöndragu." "Yo laba. Saohagö hadia nisöndramö." Udah tokea dödö ninania. Tokea. Tokea. Hadia nisöndra nonogu andre, alai dania na hadia ia. Iya. Dia berpikir, ya nih, apa yang terjadi. Iya. Di dapur. Noa. Ya, ba laba na ina. Ihalö wai moroi ba nono kandrenia wai sada ba Pama Detra. Ihalö wai moroi ba nono kandrenia ba sagulu bana ba ola susu misa walölöŵa. Imane khö ninania, "Ya, wani nisöndragu ina." Iya, terkejut mamanya beliau. Imane inada, "Edah, harazaki nogu. Harazaki nogu ba no usöndra da'a." Musu dödö ninania, iŵa'ö. Iŵa'ö hana ba ina, iŵa'ö nogu. Öila döi da'a ba nogu. Iŵa'ö lö. Iŵa'ö sise-ise da'a. Da'a döinia da'ö falölöŵa. Na ba li khöda ba Indonesia lamane jarum. Tulö palauli, palauli anu. Ya, ya, palauli, palauli, palauli. Aefa da'ö, ba si no lagulu da'a nogu, si no lagaölögö da'a. Niguluŵa andre biasania khöda ba bahasa Indonesia ba da'ö. Sebenarnya da'ö bahasa Indonesia lamane lagulung. Oh, digulung. Jadi no laŵa'ö manö ba li khöda laŵa'ö lagulu. Lagulu. Padahal sindruhunia ba li khöda, nigulu da'ö, da'ö döinia sindruhunia lagaölö. Lagaölö. Lagaölögö. Ibarat baroko da'ö. Lagaölö. Lagaölö. Ba nigulu da'a, ma nigaölö da'a nogu, nigaölögö da'a nogu. Da'ö döinia da'ö bana. La'alia ba bahasania Indonesia lamane benang. Iya. Lau ina, ba hadia guna da'a ba ina? Yo he nogu. Da'a gunania da'a nogu, falölöŵa ba moguna da'ö fanagu. Ya. Ba bana ba moguna khönia da'ö ba wame'e tagu-tagu. Ma lamane ia ba li Indonesia khöda lamane, menjahit. Menjahit. Ya, betul lah, Pak. Iya kan? Ya, nah. Menjahit. Ba lau nogu, wa'adi sohagölö ma no ösöndra da'a. Lö mofönudo khöu nogu. Lö mofönudo khöu nogu, wa'adi sohagölö ma no ösöndra da'a. Ba moguna khöda da'a nogu fanagu barumö, ba fanagu barugu. Ba fanagu nukhada sagarea. Nukhada sagarea. Berfungsi apa dah? Wa'omuso dödö nakhida ono wusi. A, iŵa'ö lö mofönu khögu ninagu. Iya, betul. Ahono da? Iya. Samuza zui ginötö ba mofanö zui manörö khöda nono wusi. Ianöröi zui ba ianöröi, ianöröi ba ianöröi, ianöröi ba ianöröi. Ana manörö-nörö mane so? Ba, hewisa mangge no ba lima wöra ono ni'omasi'ö ninada. Khöni dania bulu gobi. Atage wai dödönia wanörö. Sada. Ya. Ai fadagiania mai wanörö sawö. He. Ai. Wanörö musu dödönia bali. Umane-mane bali na u'a na ubadri-badri tödögu mane. Nianöröi si niandrö. Ai. Tolo mane, sandrohu fasa Gunungsitoli. Iya. Ifuta-futa manö ba manörö-nörö manö, manörö-nörö manö. Lö itörö-törö tödönia, hewisa yomo, lö, börö so ninada sa. Manörö-nörö manö da, manörö, manörö. So biasanya istilahnya adalah mane, manörö ba manörö. Istilahnya jalan-jalan dalam bahasa bahasa Indonesia jalan-jalan. Jalan-jalan, menikmati suasana. Mangemo-ngemo lö tödö la foto. Nah, noa. Mantap, mantap. Ami lö? Enak, enak, enak sampai ujungnya ada. Enak sampai ujungnya. Enak sampai ujungnya menurut ndra'ugö, kan? Tapi tenga sadania, enak dari ujungnya. Ba, tetap manö göi ami ba mimonitor ndra'aga ba, apa? Ba Nias FL. Ba wanörö-nörönia, isöndra zui. So serupa zi'öli. Balö-balö zi'öli, tapi hulö, hulö worö. Hulö worö forö. Imane, "Hadia zui da'a ba gai? Hadia zui da'a?" Hadia zui da'a? Na ia ba khöda ina hulö lazi-lazi garate. Hulö lazi-lazi. Hulö worö forö. Ibaratnya memefon anda wangai-ngai gö. Alat dapur lah foto ya, aduh. Tapi tenga ba da'a ai huya sedania. Tapi wamaginai hulö imane forö-forö. Forö-forö. Tapi tenga sa alat dapur ia. Tapi soguna ba boto ia'i. Iya. Iya. Soguna ba wangehao boto ia. Noa. Ai fa isöndra alat da'ö da'a mege no gama-gama, fakake da'a, gama-gama da'a. Isöndra zui sambua ngawua. Oh, ya, isöndra, ya. Sambua ngawua. Owulo-wulo. Ada, Mas. Owulo-wulo abolo-bolo. Lamane ia ena'a na ba khöda hulö zi serupa dapalou. Dapalou. Pernah ila dapalou, Penasaran do dapalou, lihat dan liwat dapalou dan Tamane wöi, so khai-khai nono kusi khö bapa la'ia ba da'ö si sa. Hulö zi mane da'ö nisöndrania. Oh, berbentuk da'ö ya, Hulö zi mane da'ö. Tapi, anifi-nifi nisöndrania da'a. Anifi-nifi. Ya, anifi-nifi. Na lamane ia ba, na ba li khöda mane-mane khö lamane kefe. Iya, iya. Kefe loga. Noa. Mawuli ia yomo. Iyo, sotorai zui ba, ono wusi, manö khönia inania. Ai, o möi do manörö ina. Ai, iwa'ö si lako bana ndra'ugö le. Manörö-nörö manö ndra'ugö. Iyo, yaya wö ina, o möi do manörö. O möi do manörö. No u'anöröi zi sagörö ulidanö. U'anöröi ba u'anöröi. Manörö ba manörö. Manörö ba manörö. Manörö ba manörö. Manörö ba manörö. Ha manörö-nörö manö gowasa ero ma'ökhö. Ya bala ba nogu ba hadia zinaomö. Börö lawa'ö wö da ba khöda da'ö zinao. Hadia zinaomö. Hadia niohe ba wanörömö. Iwa'ö khöda ono wusi iwa'ö, so wö ina. Ba lö zui la gelua. Hadia ba nogu, iwa'ö, böi ofönu khögu wöi. Ya lö mofönu do khöu ya. Ihalö mege no. Zi hulö lazi-lazi ba ibe ba danga ninania. Ba, iwa'ö awai ba nogu, iwa'ö so na sa sa poto wö ina. Iwa'ö hadia, iwa'ö yae. Yae da no owulo-wulo. Hulö dapalou. Wa anifi-nifi. Yo lau. Lau nogu. Ya, ya awai da'ö lö uzara-zara khöu. Ya ba awai nisöndramö nogu ya awai. Imane khönia inania ba sane nogu. Si hulö worö-forö andre nogu. Ba da'ö döinia da'ö nogu. Miti mbaru. Da'ö gunania da'a nogu famowua mbaruda da'a. Ena'ö böi i'usu ita ndri. Ena'ö böi igöna ita sokafu-kafu. Iya, iya. Ba si sambua da'a nogu si hulö dapalou sanifi-nifi. Da'a nifotöinia kefe. Iba, hada guna da'a ba ina? Iwa kefe da'a nogu. Sara, oya sibai gunania da'a nogu. Gofu hadia zomasi-masi ita. I'otarai ba kue, roti, gulo-gulo. Irugi ba barang-barang, gama-gama segebua nogu. Ba lö hadöi möi khöda na lö kefe nogu. Aha. Yo da'ö gunania ba. Yo ya, ya pun. Ah, iyo, lau. Iyo ba, hewisa da'ö ba ina. Ayo ba, wade soagölö wa da'ö nogu. Ba no söndra khöda gefe andre. Omuso dödöda. Omuso dödögu. Tola ta'öli öda kue, kue ma'ökhö andre. Roti, roti. Ba wandrö soagölö wa no söndra wa niti baru andre. Tola tefabu'u baruda, tefowua baruda. Lö, ngali usu tadri. Imane-mane dödönia khöda ono wusi ono nina daina bulu gowi, yo ba ya'ia khögu. Ya'ia da'ö wa'i ba. Itugu tedou göi wa'ebua khöda nono. Nono mege no. Tobali sa ia si mane umur-umur mila, umur-umur remaja ia ma ono mato si bohou ebua ia sa. Ba wanörö-nörönia wa'i sada. Ba lafadunö-dunö khönia, ba ifadunö-dunö ba nawönia, hewisa lalagu, ina tö, hewisa lala, hewisa lala, ina usöndra gefe. Ya'ia wa'i da'ö lö uzara-zara wa'i khöu ya'ia sada. Isöndra so, imane lö u'ila hadia sa da'a, lö u'ila na urifö ya'ahö ba na hadia. Öfa gahe. Homo tandru. Ya'ia wa'i bua. Lö hadia, imane manö, imane manö hörönia. Hadia da'ö si sabali? Hadia da'ö? Penasaran ia do. Hadia da'ö? Ya'ia si yaŵa, ya'ia dadu. Ya'ia wa'i bua, ya'ia watabö. Ya'ia öfa gahe, ya'ia walaŵa. Itoto'ö wa'i khö dawesu. Me no itoto'ö khö dawesu. I'ohe ba nomo. Lö i'ila-ila, ha, hiza, lö i'ila-ila wa so zamagi-magi ia. So zanaro zo zokhö urifö da'u. Ya'ia wa'i da'ö lö uzara-zara khö wa'i. Lö fakhamö a'ozu i'ohe ba nose gurifönia, gurifö nihalönia mege no ono wusi. Wa be tohare dubala. Ö'ila nifotöi dubala ba. Dubala lafotöi da'ö saradadu mbanua, ma folisi mbanua. Na lamane ia khö, na meföna, na lamane ia khöda ba ginötö iada lamane Siskamling. Ah, Siskamling. Bahasa gaulnia khöda ba ne ma'ökhö. Ah, Siskamling. Jadi na meföna lamane dubala, dubala mbanua. Meföna lafotöi-töi. Lafotöi-töi da'ö. Börö no mangadu ya'ane zokhö urifö khö zalaŵa mbanua. Andrö ifatenge, börö no i'ila sala ya'ane zokhö urifö, haniha zangai urifönia. Andrö ifatenge dubala, dubala sabe'e, wa'i dubala sabe'e. Kamtibmas ia na ba mane ba khö. Ifatenge da'ö. Ayai misa ia. Omo ia ba dela hulu. Gurifö no mege. Ifandruo-ndruo. Ndru, ndru, ndru. Lawan ada du, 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 khawi. Stop. Ono khawi. Ngoso dubala. Oinga ha geu. Oinga ha wagado. Eda, lö hadia khögu fagado ba da. Ufakha'ö ina khöu hewisa fagado andre. Oinga fagado, imane. Iŵa'ö, batogö. Batogö. Yo hana tua? Iŵa'ö niŵa'ögu khöu batogö. Yo lö tua, woi börö. Khögu da iŵa'ö niŵa'ögu khöu batogö. E batogö ma uŵa'ögu khöu. Yo he tua, sabata ua tua. Sabata ua tua, böi, böi au sebözi do iŵa'ö. Batogö, na uŵa'ö khöu batogö, batogö. Iŵa'ö lö tua, lö mofanödo ba khöma wö tua börö so halöŵögu khönia, iŵa'ö niŵa'ögu khöu, batogö lö. Börö wa'undra-undra sara mege no dubala, aföli dubala. Irugi ya, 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 habis. Iya to'oi manö. Epa. E ama, tolo ama, iŵa'ö hewisa sa, ubatogö lö, iŵa'ö ubato ama, ubato, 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 kaoriri ama, kaoriri. Idöni da ionia khöda dubala. Dubala mege no. Ö'ila da wa uŵa'ö ubato. Yo lö, yo tabu. Urifö da, oheŵa. Möi ira yaŵa khöda dubala fao ia, fao mege no. Hoi böbö da io nono wusi. Nono wusi mege no. Io hoi omo khö namada salaŵa. Mane khönia amada salaŵa. Ya'ugö zotöi ono wusi? Ya'ia tua. Oma mio-mio nihu saeŵö. Börö, ya'ia wawöda. La? Lau dania ha, eh? Hana ba tua, imane. Ö'ila wa so zalamö? Lö'ö tua. Ö'ila wa so zalamö? Lö'ö tua. Ha. Lö ö'ila wa so zalamö. Akau manö da'ö. Hau-hau khö halö, ya'ugö zangai urifö da mege. Yo lö wö nai u'ila hadia da'a ba pa, ae dua. Lö u'ila hadia da'a wö nai magu salaŵa. Na urifö ba na hadia. Yo urifö da. Töinia kudo. Ba awai zamake-make kudo andre ha niha si kayo ba niha razo. Ba tenga haniha, tenga haniha kudo nitagömö kudogu. Apa tagö kudogu? Hadia ta'akhöu ibali? Hadia wa lara'u ndra'odo andre? Iŵa'ö ya'ugö no managö. Da'ö no managö ndra'ugö. Ba nitagömö kudo. Ba ha'ökhö zokhö kudo ya'o. Ya'o salaŵa. Salaŵa mbanua bakha ba da'ö. Haniha ono ndra'ugö andre? Iŵa'ö ono nina mbulu gowi. Iŵa'ö lau. Tamane da'ö. Talau rafe ua. Lau labözi, hadia lafotöi kato-kato. Bözi kato-kato. Owulo wai niha mbanua. Itou'ö fönara kasus da'a ma farakaro da'a amada salaŵa. Yo tenga da wa ufahata urusi ami, ami niha mbanua, wa ufahatö ita fefu. Börö so zalua khögu barö-barö da'e, ya'ia da'ö no taya kudogu. Ba mungkin no mirongo sendiri, no mirongo samösa, me ufahaö khömi me gabongi no, bahwa no taya kudogu. Ba mege mato laluo, ba kudogu andre no isöndra sawuyugu. Ba ternyata sanagö kudogu andre, ya'ia zotöi ono wusi andre. Ono nina mbulu gowi. Ba hewisa dödömi khönia andre? Lamane wai ira niha mbanua. Ai. Böi tabe khönia peluang wai geluahania ta'asai. Ha sabölö nihuku. Nihuku. Imane salaŵa, ba si mane iwöhi. Mege wa me uhalö khönia kudo andre, mege me usosofu khönia fefu da'a. Lö manö i'ila geluaha, iŵa'ö lö, iŵa'ö hadia manö nihalögu, lö u'ila. Na, jadi ufaigi-faigi, ya'ia andre lö i'ila watahögu. Laŵa'ö, he salaŵa. Böi taŵa, böi sa'ae o ya'u. Na da'ö wöi dödöu, ökaoni ndra'aga ba rafe, ba ögo'ö khöu. Nihuku nono wusi da'a. Nihuku, nihuku. Börö wa'ato desakan. Lau ba lau. Iyo, salaŵa ba lau ba. Na da'ö zomasi ami ba mihuku ia. Ada hukumannia mibe. Laŵa'ö. Boto högö ba wato sina. Ö'ila wato sina ba. Ah, urorongo me föna sa. Fato sina, fato niha da'ö. Iya, iya. Ah, fato niha. Na fato biasa imane ia. Iya. Ulö bentuk te. Tapi na fato niha ba dalabe terangania. Oh. Ah. So lafada ia ba geu lamanö. Ah. Jadi, da'ö wato niha. Mudah-mudahan so gambarnia ma bentuknia bakha ba khöda ba gudang museum ba da'a bentuk wato niha. Mudah-mudahan ya. Lau ba si manö, Bu. Böi sa'ae ta'ohaura. Börö ara ita ba zinga nidanö ba ia gohada buaya. Lale wai rate. Laböbö gahe. Laböbö daio. La'ohe si tobali lesu-lesu. Latanegö fagi ba gauti. Aha. Me'e khöda nono wusi. Fa'ala-alai. Alai. Tolo. Alai. Tenga dödögö mege dalawae. Ada zi fa'ala-alai zi lö karuato ya'ugö no ebua sa'ae. No anau gaheu sa'ae, no anau gahe wau. Hewisa lö ö'ila zi sökhi, hewisa lö ö'ila öfaehuni zi sökhi, zi lö sökhi. Ya'ugö i'ami-ami khö wanagö. Lö hadöi, ba horöu mate. Ha sabölö ba ölu'i hangö. Noa. Lafadölö wai si tokhöda nono wusi ba lesu-lesu. Laŵa'ö fadölö toboi. Isa oe ndre dramo. Latandro wai daio ba latandro gahe. Imane, lau. Me lö olohi dödömi, mohede nö yane sa'ae nono wusi. Ia me lö mo'olohi dödömi, mibunu ndra'odo, mihuku ndra'odo. Ba me lö olohi dödömi, lö mirongoi niŵa'ögu wa, ya'odo lö u'ila, lö manö u'ila hadia fefu dou zalua andre. Lau. Usarakö ndra'o khömi. Na mibunu ndra'o, ba hana na mibunu. Ba na miŵa'ö zui, lö mibunu ndra'o, ba ha lö'ö. Iza'i, fatua lö mi'eŵa bagigu andre, fatua lö miboto högögu andre, ba wamunu ya'o, mikaoni ninagu ua. La'oyamu, hadia göi kaitania khö ninania da'e. Ya, sa zi so, ya, zi so sala. Ya. Gasa-gasa da'ö göi, inada no mege, iŵa'ö hawa lö mangawuli nonou. Na? No ha'uga ngaluo sa'ae arakhagö ba fao, arakhagö ba röfi. Na? Hawa lö mangawuli nonou. Na? Börö wangalunga, börö wa'ara ginötö. Ya? Imane-mane wai khöda inada. Izo so ilau ya khögu ono bale. Lö roma-roma ia. Bale roma-roma ia. Ba zi lö mutötöna wei tohare dubala. Bala mege no. Laŵa'ö Ya'ahowu ina. Lau? Ya, Ya'ahowu. Ah. Ya'ugö nina mbulu gowi. Ya. Iŵa'ö ya'ia, hana. Ah. Onou nono wusi. Nukha nonou da'a, börö ha nukha me föna lekoda. Oh. Ah. Iŵa'ö ya'ia, föfö nukha nonogu da'a, hana. Me'e wai khöda yani. Khöda nina mbulu gowi. Me'e, yo hana nonogu. Hadia zalua khö nonogu. Lau sabata ua wö ina. Si mane da'a. No managö nonomö. Iŵa'ö haisa managö bale. Iŵa'ö no managö bö. Ya. Tane ua woi. Tukhede dania bali. Pernah manage wanomo. Iwa hele. Hewisa no managö bali. Iwa no managö nonomö. No managö nonomö. Iwa hewisa no managö, iwa no managö. I'otarai me itagö walölöŵa fomabana. Irugi itagö kudo andre, no ahori so fefu data-data. Iwa hele. Lö sanagö khöu na lawai. La tu yu wai dai oni nada ina Bulu Gowi labe'e ba kudo. Lawai awa bai. La oi sia wa khö namada salawa. Khö namada salawa bui. Lawai magu salawa ni ina Bulu Gowi. La bai saya yane bu. Bisa foga o yani. Langsung yo ba yani ba wagohoko khö nononia börö ai tulinia dania ba la hawie khönia watosina labunu. Da hukum ifona. Noa. I'ila wai ba zaröu ninania ononia mege no, ono wusi. Ibe'e, ifalihu-lihu manö ia. Börö no larate danga. No larate danga. No larate gahe. Lö i'ila bergerak. Börö ina dania böi tipa pa to. Padahal mege no musu-musu dania iwa soni sedano no. Padahal di ila besawa ni tagu. Ya, ya da. Lö uzara khöu waisa da. Na? Lawa'ö ninau, motohare ia. Na? Laulaniaki? Io ba lau. Imane, "He ina, Yohana." Na? Io fahatö ba da. Na? Ifahatö ia ba pepe gokoko, io faigi ndra'odo. Na? Ifaigi, io enogu. Iwa'ö wa'ae ina. Ya'odo iada'e mane mahuku. Ba ya'ugö iada'e, ba adölö-dölö dödöu. Ternyata ina, i'otarai me utagö zi sara, i'otarai me uhalö, me usöndra wana zi sara walölöŵa. Ofeta mane ma'ökhö, no la'ila ndra'odo sa ina. Ba ya'ugö, lö kata-kata'ö khögu. Na no kata'ö khögu ena'ö mege, lö si mane da zalua khögu. Eda. Börö wamondrongo li nono no megelu, nono wusi no megelu, tehasu dödö yane. Zuru huku wa yaro. Eda iwa. Hewisa wa, ba ya tödö, ma khöu da'ö, na khöu zi, na lau zi manö. Yo ba hana ba si manö sa ya'ö böröta ba nogu. Ye, ye, wa ma. Usöndra walölöŵa. Ba lö ifatunö khögu na fasala ba na ya'ia. Usöndra miti baru, ba si manö. Usöndra gefe, ba si manö. Usöndra gama-gama tanö bö'ö, ba si manö. Ba usöndra afuriata sa'ae, ba lö na i'ila hadia nisöndragu da, awena na i'ila wa kudo nisöndragu andre. Ba kudo namada salawa. Ba lö pernah idegu-degudo inagu. Lö pernah ikata-kata'ö khögu, na no irai ikata'ö khögu da'e ena'ö mege. Lö ulau zi mane da. Imane amada salawa, "Lau. Mi'efasi ia. Böi mibunu ia." Ba ya'ugö isae, titi ba wumö i'otarai da'e irugi zi la'etu. Böi lau gamotada. Na. Hadia geluahania maido-maido da sada. Ba aekhu sibai khö ndra talifusöda ma si so iraono. Yawasa ba dödöda wame'e mene-mene si sökhi ba ndraonoda. Na so hadia ia nisöndra ndraonoda, ma amuata nifalua ndraonoda, na ta'ila si lö moadu si lö fagöna, böi awöli-wöli ita ba böi alawö-lawö ita tategu ira. Ta'ohe ira ba lala si sökhi. Si sökhi. Baero da'ö, da göi tafondrondrongo. Ya, geluaha tanö bö'ö da'e. Da göi tafondrondrongo ngarö-ngarö ma ösi dödö, zame'e ösi dödönia khöda. Ma sinangea si mane ono wusi no mege. Da tafondrondrongo ngarö-ngarö dödönia, börö me ya'ia andre mege. Yakui bahwa lö pernah ifaha'ö ia satuania, lö pernah ikata'ö khönia satuania ma inada ina Bulu Gowi. Si manö ua maedo-maedo nifa'emama ba zi mane inötö, ba madöna-döna khöda fefu, ba he gisa mai giaga ba YouTube-nia FL Channel. Tola tobali famaha'öda, tola tobali inspirasida, tola tobali fondrou'ö wa'aboto ba dödöda, töra-töra khöda ya'ita si so iraono, ma ya'ita satua ndraono, tola tobali fangabölöda ma fondrou'ö wangera-ngerada, ba wondrönia'ö iraonoda saekhu ba lala si sökhi. Irege tola falukha ita ba ginötö si so miföna, ba ya'o, sondrönia'ö acara ba zi mane inötö, Frans Laoli, ba so sa dala ia, ba ma'owai ami fefu, ya'ahowu.